Ya̱ja̱ tuk xa ja̱da mo'ot, mo'ot ax. Pero jaty ve'e mejtsk cuenta jado'k mo'otpa ya̱ tsoj ma̱ xi tu̱ ya̱. Xi jaty tiene. Jaty jado'k mo'otpa. Pero mo'ot ax. Ya̱ va̱ tsavinteki it ja ya̱ pa. It ya̱ it. Mo'ot ax xi ja mo'ot ya̱. Ya̱ ixun du̱ xa ja vitpojkin. Xa̱m ji'i. Jap xa je̱'e̱ ku ya̱ tyun muk ya̱. Katyi ja ko. Tse'e ja yumyoja juu' te̱ ko̱jtsu̱mdup taxaj, xa ma̱ ya̱ pi'k ne̱e̱. Ax jats its jave ja myejts. Xam te̱ xa ve'e tyiksne. Xa yan ixum je̱ te̱ xa teo ya̱ja̱ yak'oy, ya̱ja̱ du̱yakni pojts, sino ya̱, este, je̱k jatyan na̱ it ya̱, pero katyi ve'e du̱m ijt ya̱, ya̱ taxaj ijt pa mejts, mejts jep pi'k, mejtspa jap. Pero jeptyi ve'e ja myejts ni yu̱k ya̱ja̱. Mas jema ni kats ja myejts, pero jats xa, este, nva'añ ja de año 60, axa ja teuk xa it. Vim kojm ma̱ it yakjaypu̱jk jats je̱ jayu muton je̱ tukudak ijt, ax ya̱ jats je̱ tum ya̱, jats je̱ jayu myejts majpa, vitpojpa. Je̱ pa̱n ti jaty xo'n na̱ gasto tyun na̱, jats ku xip jayu ku maj ijt ya̱. Ja tsiin, je̱ jayu ñatyukune'ek, ku̱xe̱ pa̱n gasto du̱tun. Tu̱ve̱k tsi ne̱j, uk tsi ne̱j, xti patse̱m dane̱m tso. Ax je̱'e̱ tse'e para jayu ñatyukune'ek, ax je̱'e̱ tse'e ja majpa pi'k tsiv, ja myejtspa ntso, kixun ja pi'k tsiv du̱patse̱nda ijt. Yakku̱jx. Yakku̱jx, yaktsa̱a̱nada ijt ja tsiv, jats du̱, ve'em tse'e du̱patsa̱a̱nda. Tsiv, ja xut. Xut tse'e para kamje̱t, maja̱ jayu kamje̱t ñe̱jkx, xut tse'e para pi'k na̱ avijtsn. Pero je̱ tsiv tse'e juts du̱ mejts patse̱nda ijt, como je̱ tse'e ja̱m ijt, ka'a xa ya̱ cubeta ijt, katyi ijt xo'n, yak'ix patuva. Apa̱kam xa ve'e va ja juu' ve'e ja tsiin je̱ ti pakaj, ti kuno'k, ve'em tse'e jayu myaj, ve'em tse'e jayu. Pues ve'em yu'u̱ ya̱ na̱ tyun axa̱, ve'em tse'e xo'n te̱ ya̱ ngojtsu̱m je̱m. Ku̱kje̱ jayu ja u̱u̱ts yam avatso va, xip xa ve'e taxi ku̱pk tso, xim xa ve'e ne̱e̱k joyum tso, xip xa ve'e te̱ ni'ap tso. Ve'em tse'e ku̱kje̱ jayu ja ñe̱e̱j te̱ ane̱jkxa̱. Ve'em tse'e tyi ve'em ja myejts ya̱ je̱ taxaj it, ve'em tse'e te̱ vin ja̱da vin ijt. Mits xa ya̱ vintso ja myejtspa ya̱ jayu. Ya tso te̱ yu̱k it jayu jats mits xa. Ve'em tse'e kojm. Ya ja̱m ya̱ yak'ixpa, este, nam pi'k. Ya tse'e je̱ xo'n mits xka̱tsa je̱ va je̱ xo'n. Ya tse'e jayu uk autoridad ñaxy, uk jayu kumba. Ya tse'e u yakpa̱jkmo̱jku̱x. U xo'n pi'k gasto. Ya tse'e pi'k tse'e, ya tse'e pi'k tu̱k, kapi'k kaj, ya tse'e pa̱jkta jayu du̱xtejk kamda, uk viijnk jayu ya tse'e ñavyatka̱jta du̱'ix, para u du̱tunda. Ve'em tse'e ya̱, ve'em ja va ja. Ve'em yak'ixpa, ku jayu du̱pi'k. Ve'em ya̱, ya̱ ixva ya̱ it na̱ xu̱. Pa ya̱ ve'e ni xu̱me'em. Kikja̱ va jayu ja myajkin. Ja vitpojkin, pero ma̱ ja ya̱ pi'k na̱a̱ du̱mutema. Ja tse'e jay ñu̱t. Xo'n ñe'e Víctor va'a, tyi ve'e ja̱m tyi ve'e ma̱tskui ña taxa ko̱jm, uk na̱a̱ joy ja tyi va. Ja myajkin ja tyi va, vitpojkin, ve'em tyi va du̱va'ada. Du̱ ku̱ ma̱ tso u̱mda ya tso, ya tsu̱me̱ tsavinteki ma̱ uta, ve'em tyi ma̱ pi'k ne̱j, ni u̱mda. Ja, ve'em tyi va ya. Ya u̱m n'ixpa̱tu̱mda, ve'em tyi vi. Mu̱jit jayu tyuk'ixpa, tyi va ya̱ pi'k. Tax pi'k ma̱u̱t, ko̱mingol pa̱n namatye'e. May xa ve'e ti jatye'e. Ti ka̱ts, ku ka mia̱ts tun tso ve'e. Ku tyun xi it. Ku xa ve'e na̱ ju̱m miak ve'e yakke̱xu̱t. Ka'a xa ya̱ ve'e may du̱tun axa̱ na̱ gasto tyun xi it. Jayu uk te̱ ku pa̱n du̱kamiojku̱x. Jats je̱ jayu du̱vijtstu̱. Jats xta̱jk ku ñavijtstu̱. Jats jyetsta ko̱ts. Ku ve'e ja gasto tyi ma̱ pa̱n ti. Ti cargo tukuida ku, para tse'e gasto yakton, ve'em tse'e yaktun ijt, tse'e jayu ñavijtstu̱v, tso̱j tse'e ve'e kye̱'e̱x. Como ka'a tse'e ti molino ijt, tu̱mba ngu̱jt, tu̱mba ve'e. Ve'e pi tse'e ñax yakju̱ts. Tsojts je̱ ve'e kye̱x, ku ve'em jayu du̱tun ixyam. Kañupts je̱ ve'em uk yakton ijt, paty tse'e je̱ tiempo tyikit, nuk najxumda, nuk tsu̱ñumda. U̱mts je̱ ve'e njak'itsumda. Pero juu'ts je̱ mutskit ixyam, pi'kitnum. Ka'a tse'e ve'e cuenta du̱pa̱k, ni ka'a tse'e ve'e uk na ja vi. Ve'em, ve'em ka tsa tyi oy xon yaja ye kajpu̱n Dios tyakjaty, jets ye kajpu̱n ya de pu̱j ye it pas, it pu̱jty, jets ve'e ye nu̱ ya xa nko̱jtsu̱mda, tum ne tyi, tum ne met tyi ve'e xe. Ve'em tsa. Xa it juu' nko̱jtsu̱mda. Ax tsa jayu so ne va'ats ixtu̱k tum ke̱x yaja ye kajpu̱n. Ax jem tsov jyava tsa jadu'k xa kopk pa uxim pi'k kuxauyun. Xim okam, xim akujk. Axi jaxut kopk tyi jempa. Va'a ni tyi yaja va'a este Añukojm tyi tjada, ni tyi jaja xim jaxut kopk. Xi tonun jo xim ixum duvap. Vimpit. Va'a tyi jem akte ko. Va ma xi ja pi'k tuk eti ke xi tonun jo xi yen vimpit. Tuk eti. Ax je jyava tse'e ma̱j meji. Tum yo ke ni ijt tsa jamyets xa ja este vuxtojtu̱k joojnt, vuxkuxuk majk joojnt it. Ya̱da̱ ma tiempo tum jem tse'e jayu ma ke̱x va'ay nejom ya jem du̱vinya vats ke̱xta it para akujk kam du̱pa̱mda. Axi de ma tse'e mook nyaxja̱kxa̱ ya̱da̱ ku tse'e pikja̱kxan jets tse'e du̱tsik tes de ni ijt du̱patoyda para tukugasto tunda este me vinda xe juu' agosto, agosto xe ve'e, ve'em ka. May xa jayu tyun nu̱jkx ijt jem tsov. Ke̱x ve'em jayu niyu̱jk tyun yuu ijt me. Ya ayuuk tsov, tsama kyoj. Tsimy am, jaty mi yaja tsaxuk ay, yan je yaja ye. Juu' xyam jaty mpa'ixu̱m du̱pu̱ka xuk oy, ve'em ka. Ve'em xa yaja mdu̱tukxa̱a̱ja. Ve'em tse'e yaja kaxpa tin jo ma, xyam, xyam jaty yaja navindeni. Ve'em tse'e. Va tu tin jem ijt, ku ve'e de sket. A̱ts ntsov ve'e, tsi xe tu mi kajpu̱n ijt, ma̱j. Axti vaam tsavine, ku̱x ve'em, a̱ts n'ets. A̱ts n'ets xim kukojm. A̱ts jem najtsixu̱tu̱. Bueno, ka'a nuva'am tse'e pa̱n tini ma, ka'a nuva pa̱n jayu. Pero jem va'am tse'e je va je tsaptu̱jk ne kuvo. Jem va'am je ve'e ka jaty yaja juu' tsumku̱. Jem va'am je ve'e. Va je tsaptu̱jk tam i. Ne kuvo jem tse'e jem. Jem na santa asta jamba. Ve'em, n'ixu̱ts, n'ixu̱ts je'e, va'atsu̱ts, anche va. So ne yak tikosta jo, nor pa ti sang gu gios pa kus jem me ja. Ixta ka, ix ka, kun sun tsov ve'e. Ve'em tse'e, tsov jem ka'a xpe̱, tsua, ja, jem me ijt, Jem tse'e jayu chu̱u̱na ijt. Ve'em ka, pa̱n je ve'e. Kum jem pi koy it, pero juu' tse'e njancha'vi paxu̱n, ke, va, jem na me je tsaptu̱jk ne ku. Ve'em jem. A̱ts ve'e mavi, ku ve'e. Ko najak vinu ku̱ntsov jatye'e juu' tyun ji, ku̱ntsov jatye'e juu' tyoji. Ja ye'e sa va ja ku̱ ko juu' ve'e. Ku ixa̱mda juu' ixa̱m, ixu̱m. Ve'em tse'e paty je ke̱x ve'e tso̱jk tam je ve'e ku ya̱du̱'u̱m jayu nyamyay du̱kje̱. Kom xa ma̱ja̱ toonk ku je ve'e atx tuk mumatk tu̱ va tets je. Jyada jyojty kinda ku ke̱xa kaxkanip je penda. Ax ku tse'e xyam ya̱du̱'u̱m ka may tsa jayu, ka may, may tsa jayu ka nijay vintsov jaty ve'e. Ka tsi may du̱xon tey nko̱jtsu̱m ja vintsov ve'e pa, vintsov ve'e xi nay'ixu̱n, vintsov ve'e. Yaja kajpu̱n pa. Kyo nu. Ax ve'em tsa may du̱ktuto gi nu, pero ku tse'e ya̱du̱'u̱m este yakmay du̱k. Ku tse'e jayu de te amotunaxti, jayu de te amotunaxu̱t. Algo tse'e jayu de te, pat, ix ok jayu de te, ja mya sa. Ku de jayu. Ya ayuuk te, du̱mumin, du̱mo jaya para que uva nyayvijpa, yakajpa. Je xa ve'e, ya ko, ku ve'e. A̱ts na ja mi, ku ve'e. Ide ma, ja ix. Van pap xa ye ve'e, ku ve'e. Mas juu' pan too, nuk, at, nko naja nko. Nko ku̱tukmu̱ ma, jandi nu̱. U̱pa jayu kyo̱o̱k ijt ni juu' ve'e jo ti du̱va'it juu' ve'e, ti ja cho̱o̱'n, juu' ku̱ntsov jatye ve'e, i ka tin cho̱o̱'n, ja xa ve'e kyo̱o̱k ijt, in kuam ku xa ve'e. Ve'e ma xa̱'n jayu jana ki ita pues. Yen che ve'e, ma yu. Jep xa may du̱k ku tse'e. Jep xa may du̱k oy mya̱jtk. Ya kjanchoy tsa tu̱v ja como ka'a tsoy in tsa may du̱k tyumbitsum ko pa xok jay vya'ane. Jets ko jay du̱mutayvaay. Oy ya̱me ko ji de jep kami ya ko da ke tu ke pa ta da pa̱n tsov, pero jep tse'e joma ke xi cho.